الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، ایں ٹائم میں موجود ہاں شہر لاہور دے وچ۔ اڄ میݙے نال ملک پاکستان دی عظیم شخصیت، بہت بڑا بگ اسٹار، اور سب توں وݙی خوشی دی ڳالھ ہے کہ جتھاں بگ اسٹار ہن، اتھاں انہاں دا تعلق سرائیکی دھرتی، سرائیکی وسیب اور وسبے دے نال ہے۔ معتبر حوالہ، پاکستان فلم انڈسٹری دی ڳالھ کراں، ٹی وی سیریل دی ڳالھ کراں، ڈرامے دی ڳالھ کراں، تاں یقیناً اکیڈمی دی حیثیت رکھیندن، اورنگزیب لغاری صاحب میݙے نال موجود ہن۔ میݙی خوش قسمتی ہے کہ اڄ میں انہاں دا انٹرویوز کریندا پیاں۔ انہاں نال گفتگو کریسوں، انہاں دے شوبز دے سفر دے حوالے نال وی ڳالھ بات کریسوں، اور اوں توں بعد موجودہ جڑا ایں ٹائم انہاں دا شوبز توں ہٹ کے ہک شغل ہے، ہک بزنس ہے، مصروفیت ہے، تاں اوندے تے وی ناظرین ڳالھ بات کرینے ہیں۔ تاں آؤ گفتگو والے پاسے وینے ہیں۔ سب توں پہلے اورنگزیب لغاری صاحب دی نذر سرائیکی شعر توں گفتگو والے پاسے ویسوں کہ میݙے دل وچ درد سرائیکی دا، میݙے دل وچ درد سرائیکی دا، میݙی ہر تعبیر سرائیکی دی، میں پتر تے ویر سرائیکی دا، میݙے سر تے ماں دا قرضہ ہے، کیوں جو میں پیتا ہے کھیر سرائیکی دا۔ تاں ناظرین، گفتگو والے پاسے وینے ہیں۔ آپ آپ دے نال گفتگو کرینے ہیں، آپ دے کولوں اپݨے زندگی دے جڑے خوبصورت لمحات ہن، اوندے تے وی ڳالھ بات کریسوں، شوبز تے وی ڳالھ کریسوں، اور انہاں دے کاروبار اور بزنس دے حوالے نال وی ڳالھ کریسوں۔ السلام علیکم سائیں۔ وعلیکم السلام جناب۔ سر، کیا حال چال ہے؟ طبیعت، صحت، مزاج ٹھیک ہے سر؟ اللہ دا فضل، مہربانی، مہربانی۔ لغاری صاحب، میرے واسطے بڑی ایک خوش قسمتی دی ڳالھ ہے کہ ملک پاکستان دی اکیڈمی اور میری دھرتی، میری مٹی دا ماݨ اورنگزیب لغاری صاحب دا میں جیہا اسٹوڈنٹ آدمی اڄ انٹرویوز کریندا پیا ہے، گفتگو کریندا پیا ہے، تاں میرے واسطے اعزاز توں گھٹ کائنی۔ مہربانی جناب، عزت ݙتی ہے، تساں آئے ہو، میکوں یاد کیتے وے، اپݨا سمجھے، آ ڳیو، مہربانی۔ لغاری صاحب، میں چاہساں کہ زندگی دے او لمحات، شوبز دے حوالے نال، ماشاءاللہ تساں 35 دیاں فلماں، ٹی وی ڈرامہ، سیریل، اور بلکہ میرے واسطے اے وی اعزاز دی ڳالھ ہے کہ میرے استاد محترم منیر تاج صاحب دی او سہیلی، او محبت کرݨ والی شخصیت کہ جنہاں دے میں سمجھداں کہ منیر تاج اور اورنگزیب لغاری ہک جند دی ݙو جاناں ہن۔ باقی منیر تاج صاحب، اللہ غریق رحمت کرے، بڑے اچھے، بڑے محسن، بڑے پیار کرݨ والے، بڑے ادب کرݨ والے، بڑا اخلاق انہاں دا، بڑے پیارے لڳدے ہن میکوں۔ بہت ہی کم کٹھے کیتے سے اساں۔ بس اللہ انہاں کوں جنت الفردوس وچ جا ݙے، کروٹ کروٹ انہاں کوں سکون ملے۔ دعا ہی کر سڳدوں انہاں کیتے۔ جی۔ لغاری صاحب، شوبز دا آغاز کݙݨ توں تھیا، کیویں تھیا، حادثاتی طور تے آرٹسٹ بݨے؟ کیونکہ لغاری قبیلہ، لغاری خاندان سردار ہن سرائیکی پٹی دے، سرائیکی دھرتی دے، تاں لغاری خاندان دے وچوں ہک آرٹسٹ بݨنا بڑا مشکل جیہا کم ہے، تے تہاکوں ہک شوق کیویں لڳا؟ مشکل کم تاں بندے کوں کرݨا چاہیدا، میرا خیال ہے۔ اچھا۔ کوشش تاں کرݨی چاہیدی ہے۔ میں بچپن کولوں ہی بس ایویں ہک شوق ہا کم کرݨ دا۔ بالکل، تریجھی چوتھی جماعت وچ ہی ہم تاں اے شوق تھی ڳیا جو بھئی اے کوئی شے ہے، فلماں بݨدن، ایکٹر ہوندن، ایویں کم کرݨے چاہیدے۔ بڑا مشکل کم ہے، چنڳا ہے، برا ہے، جینجھا وی ہے، دل کریندا ہا میݙا کم کرݨ تے۔ پروفیشنل طور تے آرٹسٹ کیڑھی سٹی، کیڑھے شہر توں، لاہور توں آغاز کیتا، مدینۃ الاولیاء ملتان شریف توں کیتا یا کہیں ٻئے شہر توں کیتا؟ جی ہاں، میں تے ضلع رحیم یار خان، صادق آباد دے اڳوں ہک قصبہ ہے رحیم آباد، لغاریاں دا ہک قصبہ ہے ساݙا۔ اتھاؤں میں پنجویں چھیویں تک ہی اتھیں پڑھدا رہ ڳیا۔ اوندے بعد میں لاہور آ ڳیا۔ لاہور میں اٹھویں جماعت تک پڑھیا تے اوندے بعد ول میں کیڈٹ کالج پٹارو سندھ اچ چلا ڳیا۔ سندھ اچ ونڄ تے، اتھاں لاہور اچ وی سینٹرل ماڈل سکول اچ وی ڈرامہ کیتا۔ اوندے بعد میں جیویں لڳیا کیڈٹ کالج پٹارو، حالانکہ آرمی دا ماحول ہوندے، لیکن اتھاں وی ہک فنکارہ سوسائٹی بݨائی۔ ہک محسن ہن اساݙے، بڑے اچھے کیمسٹری دے استاد ہن، تے او صدیقی صاحب، انہیں ول، انہیں کوں شوق ہا۔ اتھاں ول کیڈٹ کالج وچ وی اساں ڈرامے شرامے کریندا ہے کہ میݙا پڑھائی دے علاوہ ہر شعبے نال بڑی دلچسپی۔ فٹ بال کھیݙدا ہم، فٹ بال وچ میں سندھ کوں ریپرزینٹ کیتم، پاکستان کیمپ وچ ڳیوم ڈھاکہ۔ اوندے بعد باسکٹ بال، فٹ بال، ایندے میں کلر ہولڈر ہم۔ ایکٹنگ وچ وی میں اتھیں کیڈٹ کالج پٹارو وچ بیسٹ ایکٹر دا ایوارڈ گھدم۔ شوق اتھاؤں ول پنپدا پنپدا، پر لاہور آ ڳیوم، ایف ایس سی اتھاؤں کر تے میں لاہور آیوم۔ اتھاں آ تے گورنمنٹ کالج کولوں گریجویشن کیتی۔ اتھاں آ تے ول گورنمنٹ کالج وچ وی اوہے ڈرامے کریندا رہ ڳیاں تے اوندے بعد ول الحمرا لاہور سٹیج تے پہلا جیڑھا میں کیتا پروفیشنل ڈرامہ، او الحمرا اچ ہی کیتا، 64 اچ، سن 64 اچ۔ تے اوندے بعد 63 سن دے بعد ول ٹی وی شروع تھی ڳیا۔ اوہے لوگ جیڑھے سٹیج تے کم کریندے ہن، ریڈیو تے کم کریندے ہن، اوہے شفٹ تھی تے ول ٹی وی تے آ ڳئے، کیونکہ اتھاں کوئی اکیڈمی وغیرہ تے ہے نا۔ اتھاں ہی انہاں گھن گھدے سارے آرٹسٹ، اور میکوں وی اتھاں ہی گھن ڳئے۔ جیڑھے میݙے سینئرز ہن، سلیم چشتی صاحب اور ایوب خان صاحب، انہیں ول ٹی وی تے انٹروڈیوس کرایا۔ اتھاں وی شکر ہے اللہ دا، انہاں میں آڈیشن وغیرہ ݙتا، پاس تھی ڳیوم۔ اور میوزک پروگرام کمپیئر کرݨ دا پہلا میݙا جیڑھا او میں او کیتم۔ اوندے بعد طارق عزیز صاحب چھٹی تے چلے ڳئے، انہاں دی جاہ تے میکوں اناؤنسمنٹ واسطے رکھے نے، او بڑا معتبر کام ہوندا۔ مگر میݙی عمر ہی اتنی کوئی نہ، ول وی کیونکہ او ڳئے، میکوں فوراً رکھ گھدا۔ اوندے بعد میݙی جاہ تے حمایت علی شاعر صاحب آ ڳئے۔ ول میں ٹی وی تے جھنکار پروگرام کمپیئر کریندا رہیوم۔ اوندے بعد ڈرامے ملݨ شروع تھی ڳئے اور ڈرامے کریندے کریندے اڄ تک اوہے ڈرامے اچ تہاݙے نال ہوں۔ ریڈیو، ٹی وی، فلم، سٹیج، ایہ سلسلہ چلدا رہیا۔ لغاری صاحب، ایندے وچ کوئی شک کینی، میں ݙساں یا نہ ݙساں، تہاکوں کہیں وی تعارف دی ضرورت کینی۔ پی ٹی وی دی ڳالھ کروں، ریڈیو پاکستان دی ڳالھ کروں، فلم دی ڳالھ کروں، ڈرامے دی ڳالھ کروں، سٹیج دی ڳالھ کروں، تاں میں ایویں نہیں آکھیا کہ تساں اکیڈمی دی حیثیت رکھیندے وے، اور یقیناً تہاݙے سامݨے کافی سارے سٹار بݨے اور میدان دے وچ ہے۔ لغاری صاحب، اورنگزیب لغاری کیڑھے ایسے آرٹسٹ توں متاثر تھی کے فنکار بݨا؟ اوں ویلے تاں کوئی آرٹسٹ ہے نہیں کوئی نہ، جو میں ایہ کم شروع کیتا، اتھاں ٹی وی کوئی نہ ہوندا۔ تے فلماں سارے جیڑھے بݨدیاں ہن، لاہور بݨدیاں ہن، اساں دے اے انڈیا دے ایکٹرز ہوندے ہن، او فلماں اتھاں لڳدیاں ہوندیاں ہن، دلیپ کمار صاحب دیاں، دیوانند دیاں، انہیں لوگاں کوں ݙیکھ ݙیکھ تے کوشش کیتی جو بھئی ایہو جیہاں اساں کم کروں۔ فلماں ݙیہدے ہاسے، پاکستانی فلماں وی ݙیہدے ہاسے، انڈین فلماں وی ݙیہدے ہاسے۔ تے بس متاثر کیا، کوئی پتہ ہی نہ ہا، بس شروع تھی ڳئے سے، تھیندے تھیندے۔ میں سرائیکی ہاں، چونکہ میرا تلفظ اتنا اردو دا چنگا نہ ہا، نہ پنجابی دا۔ میری اپݨی ہک انداز ہے، اوندے سرائیکی ٹنج ہے۔ او عجیب جیہی میرے کوں لڳدا ہے، ڈھیلا ڈھیلا جیہا ٻولݨا۔ تے او شاید او میرا انداز اچھا لڳ ڳیا لوگاں کوں، اور ول انہیں میں کاسٹ کرݨ شروع تھی ڳئے۔ ول تھیندے تھیندے ریڈیو، فلم، ٹی وی، بس بستی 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 ہے نا، ول بݨ ڳیا کام، ٻیا کیا۔ لغاری صاحب، اندازہ کتنے ک ڈرامے ہن جیڑھے تہاݙے پی ٹی وی دے حوالے دے نال آئے؟ نہیں، 60 سال تاں تھی ڳئے جی کم کریندے، اور کتنے ڈرامے کیا ڳݨاں، ڳݨے کݙے ہی نہیں۔ میں کنے کوئی فوٹو ہی کوئی نہیں ہوندا ڈرامے دے، نہ کوئی ریکارڈ رکھیناں۔ بس جیڑھا کم کریناں اوکوں بھلیناں، اڳوں جیڑھا کم ہوندے اوندی دیانتداری نال کریناں، بس اتنا۔ کتنے ہوتے ہیں، پتہ نہیں کتنے، کتنے ہوتے ہیں، 60 سال ہیں، سوچو کتنے ہوتے ہیں۔ بہت سارے تہاݙے ڈرامے فیمس تھئے، کیڑھا ایسا کریکٹر ہے جیڑھا تہاکوں اڄ تک تہاݙے دل دے وچ جگہ بݨائی ودا ہے کہ یار، اے اورنگزیب لغاری نے اے کریکٹر کر کے اپݨے اندروں اورنگزیب لغاری کجھ کڈھ کے اے کریکٹر کیتا ہے؟ نہیں، میں تاں کڈھݨ دی کوشش کݙے ہی نہیں کیتی اپݨے آپ کوں۔ میں تاں کریکٹر کریندا ہی ہاں، اگر تاں میں اے سوچیناں، میں کوئی ٹانگے والے دا کریکٹر کراں، تاں میں سوچیناں، اورنگزیب لغاری اگر ٹانگے والا ہویا تاں کیویں کریا؟ واہ۔ تے او میں رائٹر، تساں جیہے قابل لوگ لکھدن، او جیڑھا کجھ لکھدن، او سمجھݨ دی کوشش کریناں، ڈائریکٹر جیڑھا کجھ ݙسیندے، او کوشش کریناں جو اوندی جیڑھا کجھ ݙسݨ ہے، اوکوں میں بݨا سنوار تے زیادہ اچھا پیش کرݨ دی کوشش کراں اور ݙیکھݨ والے کوں اچھا لڳے، بس۔ لغاری صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی، کیونکہ اکیڈمی جیڑھی ہوندی ہے، اے جتنا کجھ پروگرام ریکارڈ تھیندا پئی ہے، شاید تساں اور اساں نہ ہوسوں، اے ول وی ایندے تے لوگ ریسرچ کریسن، ایندے تے لوگ ڳالھ کریسن، ایندے تے لوگ تبصرے کریسن۔ سرائیکی پٹی دا ہک، یعنی جیکوں کہ ہک سائیڈ دا علاقہ سمجھا ویندا ہے، یقیناً باقی شہراں توں ہٹ کے دیہات سمجھا ویندا ہے۔ اوں علاقے دا، صادق آباد رحیم یار خان دا ہک شخص یقیناً جنہیں پورے پاکستان دے ٹی وی ڈرامہ ہووے، فلم ہووے، اوندے تے راج کیتا، تاں کیسا فیل کریندے وے اپݨے سرائیکی ہووݨ توں بعد اور ول اتنی اللہ دی عطا توں بعد؟ سرائیکی تے ہووݨ دا میکوں بڑا فخر ہے جو میں سرائیکی ہاں، الحمدللہ۔ ایکسکیوز می۔ جیڑھے ویلے میں نواں نواں اتھے آیا ہم تاں لاہور دیاں روشنیاں تے لوگاں دیاں تیزیاں ݙیہدم تے ظاہر ہے اساں سادہ جیہے لوگ ہوں تے اساں کوں ایویں لڳدا ہا جو اساں انہیں کولوں شاید ٻہوں پچھوں ہوں یا کیا ہے۔ اساݙا ماحول ہی ایسا سادہ ہوندے، اتھاں تیزی ہے۔ شروع شروع تے لڳدا ہا جو بھئی اے لوگ اساں کولوں شاید ٻہوں اڳوں ہن، لیکن آہستہ آہستہ کم کر تے احساس تھیا جو نہیں، اساݙی اپݨی پٹی ساریاں پٹیاں کولوں اڳوں ہے۔ اور اساݙے بڑے ذہین پٹی ہے، بڑے اچھے لوگ ہن، سمجھدار لوگ ہن۔ اور میں اپݨے سرائیکی ہووݨ کوں کݙیں چھوڑیا نہیں، ٻولݨ اچ نہیں چھوڑیا۔ میݙا ہک انداز سرائیکی ٹنج ہے۔ میں اردو ٻولینداں تاں اوندے اچ میݙا سرائیکی خوشبو ضرور میں آہداں آوݨی چاہیدی ہے، کیونکہ او میݙا اثاثہ ہے۔ پنجابی کراں تاں اوندے اچ میں آہداں جو سرائیکی ٹنج اچ ضرور ہووے۔ آخر ایویں اساں لیندوں، اساں کوں پراؤڈ تھیندے جو بھئی اساں اپݨی زبان ہے ساݙی، اساں کوں اوندا فخر کرݨا چاہیدا ہے۔ اور اینجھے اساں چھوٹا زیادہ نہیں سے۔ میرا خیال ہے پاکستان اچ سب کولوں زیادہ سُݨی تے سمجھی ویندی ہے سرائیکی زبان۔ اے ٻی ڳالھ ہے جو لوگ ایویں سمجھدن جو اساں شاید بڑے پچھواڑے دے ہوں۔ لیکن میکوں تاں لڳدے سارے پچھواڑے دے ہن ساݙے، اساں اڳوں، کیونکہ اساں سب کولوں زیادہ ہوں، سب کولوں زیادہ ٻولے ویندوں، سرائیکی زیادہ ٻولی ویندی ہے۔ لوگ اگر سمجھدن یا لوگ اساں کوں عزت نہیں ݙیندے،